रावजी ऑफिशियल स्टूडियो में आप सब रो स्वागत है दोस्तों। और आज आपां सुणांला कवि रावजी दशरथ जी, गांव चांदारूण, सन ऑफ देवीलाल जी। तो काले आपां अकल और भाग री जो बात ही लखी बणजारा और भोम सिंह जी री, जिणो आपां पहलो भाग सुणियो। और ओ है उण बात रो दूसरो भाग दोस्तों, बड़े ध्यान हूँ सुणनो, बात ने पूरी सुणनी। और आ बात बहुत ही अच्छी ज्ञान री बात है। इण वास्ते कुछ जो शब्द है, जो बोली, जो शब्द है दोस्तों, वो कांई है कि जोधपुर जिले री भाषा अलग है, नागौर जिले री भाषा अलग है। तो खड़ी भाषा रे हिसाब कई कई शब्द है जको उण एरिया में शुद्ध मानी जाए, भारत रे दूसरे एरिया रे मांयने बोली भाई आगी, शब्द है जको गलत मानी जाए। तो आप किसी भी शब्द पर और किसी भी भाषा के ऊपर आप गौर ना करें, क्योंकि अलग-अलग एरिया री अलग-अलग बोली है, अलग-अलग ही भाषा है, अलग-अलग ही शब्द है। इण वास्ते दोस्तों कुछ शब्दों के लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ, मगर बात है जिकी बड़ी ज्ञान री है और बड़े ध्यान लगार सुणजो। और ओ है अकल और भाग री बात रो भाग दूसरो, और कवि है दशरथ जी रावजी, गांव चांदारूण। तो सुणो। जिको लखी बणजारो आपकी कोट की जेब में राख लिया। अम्बे। सैंपल वास्ते, कठी सौदो-वोदो करां ना, तो कोई ने होरो बतावां। और बा बाळद तो है जी, बाळद है ना, बाळद, जो बा तो दिल्ली रवाना होई गई। बणजारो एक-दो दिन रुक, और कियो मैं सूरत हूँ रहूँ, अठे म्हारे सूरत दरबार है, जो धर्मेला को भाई बण्योड़ो है, और 8-10 साल होई गई, अने रूट होनी, टूर होनी, अर अब ठेठ आयोड़ो हूँ, जिको भाईड़ा हूँ मिलता चालां। आपके ठाकुर साहब काम कांई करियो, वे बेच रुपया तो आयोड़ा, और सेठां को जार कियो, सेठां। के हाँ। आपां खातो काढो और थांको हिसाब करो। हाँ। अरे भोम सिंह जी, हाल कोल को एक महीनो। कियो सा, एक महीनो तो एक महीना को ब्याज पाछो दे दीजो मने। थांका पिया लो, म्हारे तो एन की कियो आदमी गिराइक जिल्या है, जिको मैं तो काती हूँ पहली निमट को कियो हर रोज में। ठीक है। ठीक है ना? हाँ। ए आपरा रकम लेवो। वो महाजन आपके रुपया ब्याज को लेर जमा खाता कर दिया। अबे आपके कांई करियो, लखी बिणजारो दर कूचां दर मेलां करतां करतां सूरत पूग गयो। सूरती रजवाड़ो बेटी का बाप ने। हाँ, हाँ। सूरती रजवाड़ो आछो। अम्बे। अर दोनों भाई भाई मिल्या। अम्बे। ओहो, जैसे भरत मिलाप हुयो नी। अम्बे। जियां मिल्या बणजारो और सूरत दरबार। ओहो, लखी बणजारा, कई दिनां हूँ। हाँ भाई साहब, कई दिनां हूँ, कई दिनां हूँ। अम्बे। कोई जाणो भरत मिलाप हुयो है। अम्बे। अबे करतां करतां तो बी रजवाड़ा में बेई मेफलां ही। वा सा आदमियां ने हुक्म दिया, सिरदारां का धर्म भाई आयोड़ा है। बढ़िया कोई विस्की या बिरंडी की बोतल ले आओ। हाँ, ले आओ। और बीकानेर का भुजिया लाओ। अम्बे। बीकानेर का पापड़ लाओ। अम्बे। और टेबल ने यान की सजाओ, चार-पांच गिलासां लाओ, ठंडो लाओ, सोडो लाओ। हाँ। और लखी बणजारो आयो है 5 सालां हूँ। ईंरी सेवा में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। नहीं होनी चाहिए। तो आपके चार-पांच प्रकार की बठे दारू रख दी है, चार-पांच प्रकार की गिलासां रख दी है, नमकीन, सिगरेटां को पाकिट, छोटी देसाई, बड़ी देसाई, लंगर, चील, सब तरियां की व्यवस्था होई। बस, बस। अबे आपके डोढी चाले मनवारां, पेक पर पेक चल रिया है। तो दारू चीज यान की, हाथी ने पटक दे। अबे आपके डोढी मनवारां, एक-एक दो-दो पेक लीर थोड़ो बहुत नशो आयो। आयो। नशो आतां ही आपके देखो जी गृहस्थी की तो बात ही चाल ही जावे। करतां करतां बात यान की चाली, रुपया टका आली बात चाल गई। कियो सूरत दरबार, कियो अबकाले साल में घणो ही रुपयो कमायो, फलाणा ने, बीने, फलाणा ने बित्ता धंधो करा दियो, बठे सूरत में, एमपी में, बेंगलोर में, सूरत में, मैसूर में, जगह जगह भाई साहब आपां की दुकानां चाले, भगवान की कृपा, राम राजी है। हाँ, सब ठाठ है एकदम। लखी बणजारो कियो साहब, म्हांके तो दाल रोटी आलो रोजगार है भाई साहब, कोई चोखो गिराक मिल जावे तो मजूरी हुई जावे, नहीं दाल रोटी आलो बणे। कियो म्हारे एरिया में लखी बणजारा, मैं जाणूं कोई राजन कोनी पियाड़। लखी बणजारा की दारू बहुत छिड़ियोड़ी। और नशा नशा में कियो, हे राजन, ओ राजा, आप बत्ता बत्ता बैठा है। थे तो कियो म्हार जियान को कोनी, के कार्ड एक फूंक्यो दियो, बणजारो कियो, इनका नर बैठा है, जिको देखो इनकी खेती निपजे। हीरा पन्ना निपजे खेत में, ऐड़ा ऐड़ा बैठा धरती माथे। अम्बे। सूरत दरबार की दारू उतर गई। बणाई एक पेक और। ए नर क्या, ए नर, थे कियो म्हारे कने पूंजी घणी और म्हारे कने बो और म्हारे कने बठे धंधो सूरत है, एमपी है, मैसूर है, कलकत्ता है, ए नर है ना फूंकिया आला। ए बैठा जिको देख लियो, कुल का बायोड़ा मोती निपजे, 4 महीना की कमाई। और 50 बीघा का खेत में खेती करियो, अब देख लो बे बन्ना कने कांई पार है, इनका नर बैठा भोम सिंह जी है, बीको नाम कियो। अम्बे। थे तो मैं हजो कोनी। अम्बे। तो बे की राजा साहब की दारू उतर गई। कियो भाई बिणजारा, तो म्हारे बडकंवर बाईसा है कियो। अम्बे। हाल मैं बीको सनमन करियो कोनी। और थारे भोम सिंह जी को सनमन हुयोड़ो है, कोनी है? कियो भोम सिंह जी को कोनी। अम्बे। तो बडकंवर बाईसा ने परणा जा। भोम सिंह जी ने परणाई देवां। जित्ते बिणजारा की दारू उतर गई। थारा भला वे भोला मानस। बिणजारा, म्हां आछी हुई। अम्बे। अब आपां कियो तो बात करता। क्यों आप जानती? अब दरबार के, बाई ने परणावां भोम सिंह जी ने। हाँ। अब बणजारो केवे, हाथे करिया कामड़ा र किने देवां दोष, कोजू जी की बावड़ी, कांदा लीना खोस। अम्बे। जणां वो बणजारो आपका मतलब हूँ, आपका दिमाग हूँ केवे, साहब, वो ठिकाणो आपके बरोबर को कोनी। अम्बे। कांई केवे? अम्बे। भोम सिंह जी को ठिकाणो है नी, आपके बराबर कोनी। कोनी। तो सूरत दरबार के, भाई मैं बीका मुंडा के कितोक हाँ? हैं? अम्बे। भाई लाखां का बींके है, हीरा पन्ना की खेती है। जिको मैं तो बीं हूँ कमजोर ही हाँ। हाँ, अब वो आ केवे, ठाकर कमजोर है, थे तेज हो। बात तो कियां केवे। अम्बे। अब कियो सा देखो, भोम सिंह जी जितना तो मैं पावरफुल हाँ कोनी। हाँ। ठीक है नी? हाँ। और बिणजारा देख, बा भी बच्ची थारी है। बाईसा को सनमन है जी भोम सिंह जी की करणो। अम्बे। बिणजारो कियो, सूरज दरबार, देखो मैं पक्की तो बात केवूं कोनी, बे है जिद्दी। हाँ करे तो हाँ कर देवे, और ना करे तो बेने हाँ कराबा आलो कोई पैदा ही कोनी। अम्बे। पक्की नी केवूं, मैं जाऊं और बेने समझाऊं, बे हाँ केयी तो बच्ची देणी है। अम्बे। कियो ठीक। वा सा, दोनां की दारू उतरगी, बिणजारो कियो आपां में हुई आछी, नहीं आता तो ही ठीक रहता। हाँ। और सूरज दरबार कियो, बिणजारा, आज भली कृपा हुई। और बाईसा जाय वास्तव में भोम सिंह जी के बठे, जिको हीरा पन्ना का धंधा चले और खेत्यां हुवे। वाह भाई बिणजारा। हाँ। भाई जी तो कोई कमी नहीं रहे जीवन पर। हाँ। बाई ऐसे ठिकाने जावे जन को जोर खाए चाहिए। हाँ, हर बाप भाई चावे। हाँ, सही है। अबे बे पगाई आपके सुबह ना धोर बिणजारो रवानो हुयो भोम सिंह जी के बठे। अम्बे। तो भोम सिंह जी बारे फिरबा न आयोड़ा, हाथ में हो लोटो। लोटो हो र निमटर उठ्या। उठता ही पाछो देख्यो तो वो बिणजारो दिख्यो। देखता ही ठाकर ली हाथ में जूत्यां। कियो, नुकसान हुईगो कियो। ठीक है, जहाँ बिणजारो आवे। ठीक है नी? अबे लेर ठाकर तो आगे आगे भागे, लारे लारे बिणजारो कियो, ठाकर साहब रुको जी, ठाकर साहब रुको जी। ठाकर साहब तो लारे ही कोन देखे, तने पहली कियो मरगा तो रिपिया कोनी है, मरगा तो हाँ रिपिया कोनी है। ठीक है। करता करता जित्ते चौधरी साहब की आयगी ढाणी। ठाकर साहब, भागो कियां हो, बैठो। कियो बैठा काईं जी, कोई 15-20 दिन पहली सौदो हुयोड़ो और म्हांके बात हुयोड़ी, और कोई नुकसान हुईगो, जको पिया पाछा ना यो। पिया पाछा थोड़ी देवे, चौधरी कियो, बैठो म्हारे कने, जिको मैं बात करूं कियो। ठाकरां थोड़ो देर हुईगो। वार बैठा जित्ते तो आईगो। आईगो। बिणजारो। बिणजारा को चानस ही कोन दियो, ज्यां पहले तो ठाकर खुद ही बोलगा, तने, थारा बाप ने पहली कियो रे मर जाय तो मंटा कोनी। कियो मर्या तो म्हारा मर्या, नुकसान हुयो तो म्हारो हुयो। ठाकर साहब, मैं कोई आपने नुकसान वास्ते थोड़ी आयो हूँ जी। कोई थांके कोई मतलब की बात वास्ते आयो हूँ मैं। चौधरी कियो, काईं बात है भाई बिणजारा, काईं सौदो? कियो, सा बो तो म्हांको सौदो हुईगो। जाण्यो बतावां चौधरी और लगती लाय में पूलो टेक दे। बा तो कियो म्हांके बात हुईगी, कोई दूजी बात है। तो काईं है? काईं है सा, भोम सिंह जी को म्हांके सौदो हुईगो और मैं बठे गयो ना, सूरज दरबार के एक बाईसा है। ठीक है नी? और इने तो आप जाणो, बाईसा बहुत ही तेजवंशी है, होशियार है। ए भोम सिंह जी के सनमन वास्ते आयो हूँ। घर मंड जावे, बाबू साहब बूढ़ा है। तो अलबत ए भोला है तो बाईसा होशियार हुई, 50 बीघा जमीन है और ठिकाणो चोखो है। शादी को लगन लेर आयो। ठीक है। कियो, बहुत बहुत धन्यवाद है सा, बहुत बहुत धन्यवाद। म्हारी शादी तूं कोण करबा आलो? ठीक है। अम्बे। तो नटगा वे तो। अब हाँ कुण करे? हाँ। चौधरी कियो, बिणजारा, आपां चालां, एका काकोसा है, बहुत समझदार। और थारो वास्तव में भगवान भलो करी। ठीक है ना, कोई ने चौपगो करे ना, तो जिका की ईश्वर है ना, बहुत ही भलाई करे। और समाज आला तो भोळो देखर कोई सनमन करे कोनी। अर बढ़िया, मैं थारे साथ हूँ, 5 रुपया लागी, चौधरी कियो हेल्प करूँ मैं। और बनावो, बहुत ही सुख धर्म को काम है। ए दोनों बठे जार बेंका काकोसा हूँ मिल्या। काकोसा ने वार्ता करी बिणजारो। जो कुछ भी खर्चो म्हारो, कियो। ठीक है। थाने 1 रुपयो लगाबा की जरूरत कोनी। मैं बठे जाऊं, तारीख या बार या तिथि तै कराऊं, बी तारीख पर बींद राजा बणार लिआईज्यो। टूमां नितरी म्हांकी रेवे। और पिया चाहिजे तो मैं थाने और खर्चा आला देर जाऊं। दे दे। धूम धाम भोम सिंह जी ने बना, नवल बना और ते लिए। ठीक है, ब्याव करनो है। ब्याव करनो है। बो जाण्यो ब्याव नी करे तो सूरज दरबार मने केही, भाई तू करे कोनी, भोम सिंह जी थारा आदमी है। तू आछे ठिकाने रिश्तो नी करे। रिश्तो नी करे म्हारी बाई को। वा सा, ए जा काकू साहब हूँ बात करी तो काकू साहब मानगा। काकू साहब बीने कियो, देख भाई भोम सिंह, ब्याव करनो पड़ी। कियो काकू साहब, मैं तो कोई आज करां और कोई काल करां। काल करां। कियो देख, आज तो मैं हूँ, जणा तू म्हारे घर में मोड़ो है, बेगो है, कीं आ सके। वहाँ छोटी छोटी बू है, बुआरियां है, घर में नी बड़ सके। कोई के जेठ है, कोई के काकी सुसरो है, कोई के कीं लागी, ठीक है ना? और हाल तू 25 वर्ष को हुयो ही कोनी। म्हारे तीनूं छोरा है, जिका सबका ब्याव हुयोड़ा है। और आपां भूंडा लागां समाज में, और ब्याव करनो बेटा। कियो जणा रिप्या? कियो रिप्या सब हु जाई। ब्याव को धणी हुया करे गजानंद जी, गणेश भगवान हुया करे, सब गजानंद फत्ते ही करी, कियो। कियो वा जणा थे केवो जे मंजूर है। मानगा। जार गया बाबूसा कने। बाबूसा ने जार बिणजारो जित्ता रिप्या देणा नी, ओ ल्यो सा खर्चा का। अच्छी तरह ऊं ब्याव, चोखी करो जिमणियार, चोखी बना के ड्रेसां, चोखी काढो बना की बंदोल्यां। ए रिप्या है। और फलानी तारीख बुलाओ पंडित ने। सूरज दरबार कियो बिणजारा, चोखो लगन चोखी तारीख, हाँ, भरता ही बठे लगन दियाईये तू तो, म्हारी कीं जरूरत नी है। ठीक है। हाँ, वहां से दिया तो। वा सा, बठे पंडित ने बुलार आपके फुलड़िया दूज को सावो दे दियो। बराती, कियो बराती एक हूँ एक रेखा का 2100। ठीक है, जज्जा जीता। ए रिप्या काकोसा ने चार्ज दियायो बिणजारो। ल्यो, गाजा बाजा हूँ बरात लेर आणी है कियो। ठिकाणा का ब्याव इयां ही थोड़ी हुवे। वा सा, भोम सिंह जी ने पीठी पीठी करे और रूप को तो बियां ही निधान हो। और बींद बण्यो वास्तव में थे पूछो ना। घर ही का, बस्ती का, गांव का सरावे रे, भोम सिंह यान कोई रूप हो, एक अक्कल कोनी। और भाग ही घणो ही हो। भाग हो जने हीरा पन्ना निपज्या। हाँ, ये कठे जगह। यहाँ कठे जगह ही। ना, ना, ना। और वास्तव में बींद बण्यो तो लोग सराया। अबे आपके भोम सिंह जी ने जातो करतो केर गयो, आप बठे बोलज्यो मती भोम सिंह जी, मैं हूँ, कियो। ठीक है। बिणजारो कियो। ठीक है। भाई, बठे बरात रात आवे ना, तो सो कुछ भी है ना, मैं हूँ। ठीक। आपने आ ना ही नी कहणी, कियो। ठीक है। पक्के नी बोल। वाह साब, बरात को टेम हुयो, मोटी स्कूल ही। बिणजारो आपके काई कियो, सा आगला बे डरे भाई, मोटा ठिकाणा की बरात आवे जिका के तो बे ना का ही डेरा होणा चाहिजे। सही है। तो आपके 15-20 तो हॉल खुला दिया। और मांयने गिद्दा है, पथरणा है, रेशम का रेजा है, मसका है, हर कमरा में सेंट। चमेली, चंपा, मोगरा, गुलाब। कियो, ठिकाणा की बरात है। हाँ, ठिकाणा की। पूंजीपति आदमी है, हीरा पन्ना की खेती करे। हाँ, सही, सही। में सोरम आवे 10-10 कोस पर, फलाण जी के ब्याव है। ओ सूरज दरबारी महल ने यांनको सजायो, बठे काई कमी, बो ई रजवाड़ो। और दशरथ जी, राव जी री अगर और भी बात सुणनी चाहो दोस्तों, तो पाछो कमेंट में जरूर कहजो, जो जरूर आपने सुणावां। आ बठे बरात गी र भोम सिंह जी बठे डेरा में उतर्या तो वा लपट सुगंध आई यांनकी। हम्बे। भोम सिंह जी तो नाक पकड़ सोयग्या। हम्बे। तो यांनकी बरात ने बठे सखी है, सहेलियां, गांव का देखबा आया भई नरां ने तो देखां जो हीरा पन्ना की खेती करे। लोग तरसे। दर्शन करने वास्ते। दर्शन करवा वास्ते, भोम सिंह जी ने देखां, क्यांनका नर है जो हीरा पन्ना नीपजे बेंका हाथ का। वा देखबा आया तो भोम सिंह जी तो बी गद्दा पर नाक पकड़ सूता। हम्बे। अबे लड़कियां के बातां खटे काई? ना, ना। लड़कियां कियो, कीं कसर है। ठीक है। जणा ही नाक पकड़्योड़ो है। मनुष्य को, आदमी को चेहरो है जिको नाक ही है। नाक ही है। ठीक है नी, अभी यहाँ खेती घणा ही करता होला। सही है। वा बात तो तांटा जावे ही है। तो बठा को ऊपर में नो बिणजारो। बिणजारो, बी कने बात पूगी। क्या थोड़ी वे में सुआ जैंको नाक, ओ खड़ा खड़ा बठे आयो अर देख्यो और आगे सूता, कियो, इयां कियां सूता? कियो, कुण, बिणजारा? अर ना भोम सिंह जी उठ्या। ठीक है। ना, तने शर्म कोनी आवे? कियो, काई? कियो, इत्तो काई नरगीवाड़ो बासे जिको अठे डेरा दिराया तू मने? ठीक है। बिणजारो कियो, ठाकुर साहब, अंतर है, नाक खोलो। हाँ, सही। अरे है। मैं जाण्यो कोई उकड़ा है, कोई ओटा रुअन ने भैंस्यां र गायां र बंधे, कदी मूत बासे र कदी कीं बासे। आ सुगंध है क्यां की? कियो, अंतर है, दिल्ली मंगायो ठेठ अंतर। कियो, म्हाने काई इंटा, लियो आगो रुमाल। वा रुमाल आगो लियो और गया। तो आगे बिणजारा ने बे उड़ीके। कियो, काई, के काई है बे, काई कर्यो? भोम सिंह जी इनको नोकल ओ सेंट यूज कोनी करे, माथो चढ़गो। ओहो। बा चोखी चोखी वेराइटी लगावे। तो सूरज दरबार कियो, म्हाने तो चर्चा करनी, आपां भारी मंगा देता बिणजारा। हाँ। तने तो बी की रेण सेण की सब ठा है। सही है, सही। बैंकी व्यवस्था करता। वा जणा टेंट, सेंट मंगाणो काई जी, बो ही सेंट और दोबारा स्प्रे करे जणा उठ कर। पहली कंवारी भात की लापसी हुया करती। बढ़िया देसी घी र 40 सो ही घी पड़तो, मण के लार 40 किलो। और वा लापसी आपसी बणा बणू और पांच सात जणा तो आपके जीमगा। और खाली बींद राजा अर के एक दो बेंके दोस्त यार बे बठे डेरा में ही रेवे। बिणजारो कियो, भाई चार पांच जणा जावो जो कंवर साहब ने जिमा लावो। ठीक तो है। चार पांच जणा गया जो एक तो कड़ावलियो ले लियो और एक ले ली थालियां। ठीक है नी? और नी, थालियां भूल गया, एक पाणी को रामझारो और लापसी को कड़ावलियो लेग्या। चार जणा। लेजार आगे भोम सिंह जी बींद बण्योड़ा सूता उठ्या। उठता ही कियो, कंवर साहब जीमो। कियो, हाँ सा। आगे वा कढ़ाई। कियो, ल्यो पुरसो, तो थालियां कोनी। जण बे चारूं पाछा भाग्या बठूं डेरा हूँ। कियो, थालियां ले र आऊं, एकलो ही लियावे। ठीक है। भोम सिंह जी देख्यो कोई कोनी। बे तो आपके कढ़ाई में ही टिक्या, 5 किला की लापसी भूनवा में बणायोड़ी, काजू किशमिश दाखां न्हाक्योड़ी। यांनका भोम सिंह जी जीमी जिको जाणे मांज र रखी है। हम्बे। बे आया जित्ते पाछा सोयग्या। ठीक है, जीम जूठा। आर उठाई कढ़ाई घाल दी नीचे। कियो, कंवर साहब जीमो, के हाँ पुरसो। उठ्या कंवर साहब, आगे बी में लापसी। हम्बे। अरे थारा भला हुवे, कियो बिणजारा, तू जवाई हो दियो जम। ठीक है। काई हुयो? हाँ। कियो, 5 किला की लापसी खायगा। हाँ। कियो, जणा हीरा पन्ना नीपजे। हाँ। ठीक है, कोई नी। पाव दो पाव वालो तो हाँ, नीपजे। पाव दो पाव थोड़ी नीपजे कोई। हम्बे। ए राल और जीमी। हाँ। बणाई और लापसी। हम्बे। और कंवर साहब आराम जीमी। हम्बे। अबे आपके बठूं समेला के वास्ते निकल्या, तो जिसका नाम हाथी पर अंबाबाड़ी सजा, हाँ, और भोम सिंह जी ने बिठाण्या अंबाबाड़ी पर। ठिकाणा का तोरण हाथ्यां पर ही बंदीजे। हाँ सा। अबे आपके ट्यूबलाइटां, मरकरियां, चानणा कैर हाथी अंबाबाड़ी पर यां झोले ठाकर साहब। ठीक है। और क्या ठाकर साहब ने छिणगादार साफो पेरियोड़ो वो बिणजारो दिख्यो। या ना बिणजारो। कियो काई? एक बात को ना। कियो है रे? कियो हाँ। कियो मैं जुवार बीजी, वो तो पाडो कियो हाव छोटो और मने इतना मोटा पाडा पर कियां बिठायो कियो? ठीक है। अरे कियो ठाकर साहब, वो तो हाथी है कियो, वो कोई पाडो थोड़ी है कोई। कियो माने मैं कद देखे हाथी है इनका? ठीक है। तो आ चर्चा कियो कोई ने नी करनी है। कियो केने करूं मैं? भोम सिंह जी कनूं बात कर बिणजारो गयो तो सूरत दरबार वाला आदमी के कंवर साहब काई कियो? कियो कंवर साहब कियो म्हारा रजवाड़ा में तो हजारों हाथी हो, एक ही आंधी कट गई। ठीक है। हैं? म्हारा रजवाड़ा में हजारों हाथी रो, एक ही कियां है? हाँ। वाह, 5-10 और मंगाया। कियो सा जणा बिणजारा तने केणो चाहिए, बठे इतो थारो तो इनकी रग-रग छानी है कोन ठाकरां। तो राजी जावे भोम सिंह जी रे। अबे आपके पंडित ने बुला और बेने चंवरियां में बिठा दिया। जणा बिणजारो कियो, अबे थे बोलज्यो मत अठे। हम्बे। हाँ। मार देलो तू। ठाकर साहब ने कियो। ठीक है। जरूर है। और पंडित ने कियो, तू फेरा करावे नी तो एने बतला लिया नी ठाकर साहब ने, सभाव का तेज है, माथो सिर कलम कर दे। हाँ, तलवार कर वो दे। कियो जणा म्हारूं तो फेरा कोनी, मार दादा नहीं। क्यों? कियो मैं हां ब्राह्मण, पूछी जावे गोत्र है, नख है, हर चीज, कुलदेवी है। कियो कीं नी पूछणा, फेरा दे दीज्यो टाइम पर, नहीं कंवर साहब को सभाव तेज है। हाँ। अबे पाटियां पढ़े, बी तरवार ऊंची-नीची करे, वो कियो आपां ने मेल देला। हम्बे। पाटी पढ़ार फेरा दे ही दिया। अब जीं टाइम बरातां 2-2 3-3 दिन रुकत्या करती। हम्बे। और महलां दाखिल कर दिया। सोयग्या भोम सिंह जी। अब सुबह की टेम हुई, जीं टेम बे साला जी है, फूफी सुसरा है, मामी सुसरा का लड़का है, मेहमान आयोड़ा, सब कुछ आयोड़ा, जिको बे चावल और लापसी बण्योड़ा, बाजोट लाग्योड़ा। और के आवाज देवो कंवर साहब ने जिको एक-एक दो-दो गास ले ल्यां। हम्बे। तो कंवर साहब आपके काई करियो, इनको बेड हो, चारूं मेर बींके कांच लाग्योड़ा। बे तो सोयग्या ईश्वरदान जी, जिको चारां कानी भोम सिंह दिखे। हम्बे। अरे थारा भला हुवे बिणजारा, यानका पाणी में टेक्यो, ना तो डूबूं ना निकलीजे। ओ किसा समुंदर का जाल में टेक्यो मने। हम्बे। तो वा सा, 1 घंटो तक टाबरां ने भेज्या, कियो कंवर साहब जीमो। कंवर साहब तो अन्नू सुणे र अन्नू काढ़े। ठीक है। अब बाजोट लगायोड़ा रे, मेहमान 1 घंटो बाजोट पर खाना पर खोटी हुवे जणा रीस तो आवे। आवे। जणा ईश्वरदान जी, दो-चार जणा कियो सा देखो, ये मोटा करोड़पति है, हीरा-पन्ना की खेती करे, गरीबां भेला थोड़ी जीमे। ओहो। जो आपां गरीब हां, अमीर लोग है, जो तो एकला ही बढ़िया लागे। ठीक है। जित्ते बाईसा ने रीस आयगी, बे परणीज्या नी जिकां ने। कियो थारा भला हुवे, आपां जार पति ने समझावां। हाँ। के आप चालो, इच्छा हुवे तो एक गास ही लो। म्हारे मामा सा का लड़का है, फूफो सा है, भुआ सा का बच्चा है, सब है, उनको मान रह ज्या। ठीक है। उठ र यूं आई है। हम्बे। अब जार हाथ जोड़, हे परमेश्वर पति भगवान, 1 घंटा हूं आपको वेट कर रह्या है कियो, आपकी इच्छा हुवे ना जित्तो एक कवो लेर आप आराम कर लो। तो बे कैकी सुणे, बे तो कोई बोले र कोई चाले। हम्बे। बा में काई कियो, लड़की के काई हुगी र पछे लड़की ने रीस आई। कियो यानका धणी ने तो मार्योड़ो ही ठीक है। काई है हीरा-पन्ना हुवे तो, हीरा-पन्ना हूं थोड़ी हुया करे। हाँ। बोली-चाली बिना काई हुया करे कियो? भाई बोले ही नहीं, बात ही नहीं करे। तरवार ही, बा म्यान हूं बारे तरवार ने काढ़ी। ओहो। चिमक्यो भोम सिंह, देखे कियो रे थारा भला हुवे बिणजारा, अठे आर मराबो दिख्यो तू। तरवार काढ़, तरवार हूं तो सब भी डरे। हम्बे। जणा ईश्वरदान जी आपको शरीर को वो असलाक मोड़ियो नी, जणा दीवार के बींको पग टच हुयग्यो। ठीक है। भोम सिंह जी को पग टच हुयग्यो जिको कमरो हीरा-पन्ना को बणग्यो जगाजग जगाजग। लड़की मन में कियो रे ईंको तो आदमी को हाथ लागते ही दीवार की सोना-चांदी का। पूरो कमरो सोना रो बणग्यो। मेल-मालिया, सोना की तस्वीरां, दरवाजा-हरवाजा चमाचम चमाचम, बा तरवार बींकी हेठे पड़गी। अनर्थ हो जातो। ओहो। हाँ। 1 घंटो बा और मनायो। पछे बीने कियो, बण जावे तो काई है, मेलां काई है कियो, बोले नी वो धणी काई काम को। हम्बे। वा सा र बा पाछी तरवार ने हमाई नी। हम्बे। जीं टाइम असलाक मोड़ियो जी बींकी खुद के ड्रेस के हाथ अड़ग्यो। तो बा बरी है कोनी, चेंज हुयगी। हीरा-पन्ना की, सावण की बिजली हुवे जियां चमकबा लागी। कियो रे किरतार, है काई चीज है वो। ओहो। हम्बे। तो 10 मिनट बा और आराम करियो, और कियो बोले नी जिको आदमी काई काम। हम्बे। हेर देखे, हाँ, बोले नहीं, जवाब देवे नहीं, सुणे। जब मना करियोड़ी भोम सिंह जी के बोलणो नहीं। हाँ, वो बिणजारो हो तो। देखिए, लॉकडाउन लाग्योड़ो। हाँ। अब आपके काई करियो, बी लड़की ने रीस आई जो चार-पांच सहेलियां ही, राधा, रुक्मण, सखी, सहेली सब आई बठे। आर कियो, एक काम करो। कियो, काई? कि अबार आपां रसोड़ो तो घणो ही चालियो ब्याह में, जो एक चीनी वाली बोरी लियाओ। आओ बाईसा, करो काई? के लाओ तो सरी थे। तो बेने तो लाणी पड़े। तो एक चीनी वाली बोरी, अबे तो 50 किला कट्टा आवे, पेला बोरी आती कुंटल की। दो-तीन जणिया ने कियो, पकड़ो है ना कंवर साहब ने, अर ई बोरी के मायने घालो नीचे। बहुत बहुत धन्यवाद है सा, बहुत बहुत धन्यवाद। कह दो, खायोड़ा पियोड़ा आज का खत्म हुईगा। आपके बोरी लार बी ने घाल्या भोम सिंह जी ने। भोम सिंह जी कियो, अठा को नेग हुला कोई। ठीक है। भाई, कोई आपको नेग करता हुला, आपां की नी बोलां। ठीक है। वा बी ने बोरी में घाल और मुंडो बांध, दो जणिया ने कियो, थे अनु पकड़ो। तो वो भारी डील को शरीर। चार लड़कियां एक खूंजो पकड़्यो और बिने डिग्गा चढ़ायो। एक, दो। कियो, तीन कहते ही छोड़ देणो। कियो, ठीक है। आपके तीन को गिणती चालू हुई अर अकल भागी। अरे भाग भाग्यो, अकल आवे तो जल्दी आओ, बिना गलती भोम सिंह मारियो जावे। की, ओ, मैं आओ, आवे जणा। अबे आओ, आ बेला थारी है। कियो, अकल कियो, तू कियो नी, मैं सब कुछ कर लेऊं। बचा दे कनी इन ने। कियो, मैं घणो ही करियो। काई करियो? के भोम सिंह के खेत में नी मैं सोनो निपजायो। कियो, मजो कुण लेवे? बाणियो। हीरा पन्ना की खेती करी, के मजो लेवे बिणजारो, ओ काई देवे? ठीक है। ठीक है नी? हाँ। तू कह नी मैं मोटी। भाग कियो, तू जल्दी आवे तो आव, सेकंड, 2 सेकंड को भोम सिंह है, बिना गलती मारियो जावे। भाग के, अकल आवे तो आव। अकल कियो, तू कियो मैं सब कुछ कर लेऊं, कर। कर अबे जणा। अब कर तू। कियो, मैं सब कुछ कर दिया, ई के होवे की नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद है सा, बहुत बहुत धन्यवाद। कियो, बापड़ो भाग कियो, तू अकल मोटी है अर मैं छोटो हूँ। हम्बे। अर आव, बिना गलती मारियो जावे। हम्बे। अकल कियो, मैं विराजमान हूँ, इके कांटो ही कोनी भागबा द्यूं। ठीक है। वा, करता ही अकल बी के शरीर में प्रवेश हो गई। अकल होते ही करियो खंखारो। तो वे बी के बा ऊपर, बी के बा ऊपर, वे चारों जणिया अर कंवराणी सा अर सब भाग गई। अरे कियो, होश आयग्यो। यो मसको फाड़ बारे निकल गो। आता ही कपड़ा झाटक्या। हाँ। आयो होश। होश आता ही नीचे गयो। कपड़ा बपड़ा पूंछ, आगे मेहमान, कोई जीम रिया, कोई जीमबा वाला। चलू करबा लगे जी तार, सबने कियो, जय माता दी सा। देखो, मैं लेट आयो हूँ और भाई जेड़ो कोई दुश्मन नहीं, भाई जेड़ो कोई सेण नहीं, और राते म्हारी शादी अर मने शराब इत्तो पिलायो, मने चेतो ही कोनी हो सा। ठीक है। खैर, म्हारा हूँ गलती हुई, मैं आपसे माफी चाहूँ। सबां का मन वास्तव में कियो रे, कंवर साहब तो कंवर साहब। सगळा ने रीस आयोड़ी, सब ठंडा पड़ गया। सब शीतल हुआ, गंगा जल घोड़ो हुआ जी। हम्बे। कियो, कंवर साहब ने कोई पा दी। खैर, बेइज्जती तो थां ते करिया ही करे, करे घर का ही। जिको म्हारी गलती हुईगी, मैं आपसे माफी चाहूँ। लो खाणो जीमूं मैं। वो आपके आराम हूँ खाणो जीम्यो। खाणो जीम और बठा की वेशभूषा, रेणो तरीको देख्यो और के, बिणजारा, ए बाईसा बठे झूंपा में कियां रेवे? ओहो। करियो तो अन्याव ही। जार कियो, बी बिणजारा ने बुलार ले रो। ठीक है। हाँ, बणजारे ओ के, एकांत में बात करां। ठीक है। अकल है ने एकांत में लेगी। ले जार कियो, बोल बिणजारा, तने ओ सनमन करबा को कुण कियो? ए बाईसा बठे झूंपा में रह सके काई? हाँ। अठे मेलां में रेणिया। ओ सनमन किताक दिन चाले? कियो, सा चाल जाए, थाने की नी करनो है। थे केवो नी, जितो थाने दत है, डाइजो है, माल है, सब कुछ दिरा देवो, मकान बना देवो, हीरा, पन्ना, माया। बिणजारो कियो, सब दिरा देवो। तो दिरा दे जणा वा दिरा बचे। सही है। तो आपके बठूं 8-10 तो भेजिये दासियां। हाँ। रथ पालकी, गांव छह कोस आंतरो। कियो, मैं 6 महीना अठे रुकूंला, की जितने मैं मकान बनावां, की। वा 6 महीना रुक कर कियो, सा गांव कोनी पधारो? कियो, प्लेग की बीमारी है, छुआ छुई की, जो मैं खत्म हो जावां, जो को 6 महीना खेत में ही रेवां। अकल आयगी। बठूं खेत में रेवे बणजारो और भोम सिंह जी गांव में जार कोई चोखो ठेकेदार हो, जिका नक्शो दियो मकान को। अकल आयगी, बठा आणो दूणो नक्शो उठायो सूरत दरबार आणो। नक्शो उतार कारीगर ने कियो, मुंह मांग्या दाम है। अर हीरा मोती वे डाइजा में दिया जिको सब जगह जगह लगाणा है और कोठी बनाणी है, 6 महीना के माय का मायने। ओहो, बहुत बढ़िया रहने रे वास्ते। तो जिका कनू है रोकड़ी। हाँ, जिका के क्यों कोनी मिले? जिका के क्यूं कोनी हुवे? हाँ, हाँ। वा सा, इनको कमठो चलायो, वो रात और दिन कमठो चाले, 6 महीना में हवेली यां की हुईगी अर कियो, आगे नांव लिखाणो हलधर किसान भोम सिंह, हल को चिन्ह, ऊंआ पर हीरा पन्ना को घेरो होणो, हीरा पन्ना का एक घर होणा की। घेरो चमाचम करे, आगे कोठी पर नांव लिखा दियो हलधर भोम सिंह। हम्बे। और बाबूसा ने कियो, ओ 9.25 लाख को हार है। बीनणी सा नीचा झुके पगां लागे जणो माताराम जी आप दे दीजो पगां लगाई को, बो ही बैंको ही हो। हम्बे। वा इसी तरीका ऊं मेल बन गो ईश्वरदान जी। हाँ। अर गाजा बाजा ऊं रथ पालकी ऊं बी मेल में गृह प्रवेश होई गियो। अबे बिणजारो कियो, भोम सिंह जी, अबे मैं घरे जाऊं। कियो, आ हा, थारो म्हारो हिसाब अबे ही करां, ब्याह में किता खर्च हुया, काई नी हुया। कियो, हाँ, हिसाब बाकी है नी। कियो, थांको म्हांको भोम सिंह जी काई हिसाब है, म्हारे कनू लाग्या जिका लाग्या है नी। यूं की का लाग है? ठीक है नी? हाल तो मैं बाणिया महाजन को, चंपालाल को हिसाब कराऊं, तो दो-चार दिन अठे ही रह, की। ठीक है। वा, जिसका नाम तो ही घोड़ी। बढ़िया पिचरंगो पेरियो साफो। बढ़िया धोता ही घोकी। और हाथ में एक में तलवार और एक में बंदूक और लेर खड़ा खड़ा सेठ चंपालाल जी ऊं मिलबा गया है। कौन है? भोम सिंह जी। भोम सिंह जी। आगे भोम सिंह जी को रूप देख्यो। बहुत बहुत धन्यवाद है सा, बहुत बहुत धन्यवाद। सही है। जय माता जी की, कियो जय माता जी। भोम सिंह जी, गोठ? कियो आज गोठ देबा ई आयो हूँ। ठीक है। थारी गोठ बाकी, देऊं। हाँ, ब्याव री गोठ बाकी है। कियो अपाणो खातो देखो। ठीक है। कियो थे 100 लिया और 100 ही जमा होइगा। हाँ। और लेण देण म्हारा में तो कीं नी मांगो का? तो वे सोना आला डग्गल है नी, बे ल्यो और थांको बा 20-25 किला बाजरी जकी लीज्यो। ठीक है। कियो भोम जी, थे तो किया नी बे खोटा। ओ चंपालाल जी, खोटा किया जणे थे अठे राख्या। थाने केतो सोनो जणे थे कांई केता, माया ने कुण रुखाले बापू, म्हारे घरे चोर बड़ जाय। हाँ। तो मैं तो भोळो बण रख गयो हूँ। सही है, म्हारे घरे रखणे जगह नहीं। म्हारे झूंपो चौड़ा ताल में, और थाने कियो सोनो है तो थे नट जाता, बापू ईं की रुखाली कुण करी? हाँ। जो बाजरी है नी, ओ माल तो उठे ऊं आणो, बठे ऊं बाजरी तुल थांके अठे आणी। ठीक है। ठीक है नी? और नहीं तो देख लीज्यो थे, दिखाई बंदूक। सेठ दग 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 धूजबा लागा, थारा भला व्हे रे बिणजारा, क्यूं तो तू पन्नातो अर क्यूं म्हारो माल जातो? हाँ, बिल्कुल। अबे आपके कोई साधन ऊं सोनो पूगतो है तो बाईसा के कोटी आर उतरे, तो बाईसा के तो सोना चांदी का ही धंधा। माया को तो पार ही कोनी। कदी 20 किला व्हे, कदी 30 किला व्हे, 1.5-2 कुंटल सोनो जिको मंगाई लियो। कियो म्हारे कने बाजरी बित्ती पड़ी है, बीं को बरोबर तोलूंला, एक तोलो ही कम हुई कोनी। बहुत ही ज्ञान री बात है दोस्तों, बात ने हमेशा पूरी सुननी, जणे ज्ञान पूरो प्राप्त ज्ञान देणो है। ए रो तो होशियार हुई गो। बिल्कुल। वा सा, पूरो सोनो बाणिया को आई गयो। आ गयो। अबे बिणजारा ने कियो, अपाणो हिसाब कर लियां, कियो। ठीक है। बिणजारा ने कियो, ए 126 रुपया तो आपका पाछा लिराओ। वे हीरा मोती है नी, दिल्ली ऊं ऑर्डर देर अठे मंगवाओ। ठीक है। बिणजारो कियो, नी मंगावां तो सुसरा जी ने ठा पड़ जाय, कंवर साहब ने ठग्यो, तो ही मर्या। सही है, धर्म भाई वे पुराण भाई, पावणा। कियो म्हने पन्नायो, मकान बणायो, कि मैं सब देऊं तन्ने। सही है, तो पण एकर को पूरो म्हारे कोटी आणो समान, कि। ठीक है, बस म्हारी इंछा देव। इंछा देव नी, तन्ने खुश करूं मैं। ठीक है। पण एकर को समान म्हारे घरे आणो। पूरो रो पूरी पे। ओए भाई, आज मैंने समाचार कर्या भाई, बीं मूं एक दाणो ही नी राखणो, पहली आलो भोम सिंह कोनी है। तो वो टोटल, और वेगो भाई। टोटल दिल्ली ऊं समान आई गयो। सब समान ठाणे कर और बां का लफंगा ने कियो, देख लेवो, ईं कनूं एक मोती लीज्या तक न। हाँ। खायोड़ो कढ़ा लियो हूँ, बिणजारा को कढ़ा लियो हूँ और सेठ को कढ़ा लियो हूँ। सही है। कुण बड़ी है? कियो अक्कल। अब बणजारा ने कियो, ईं मूं तू चावे जितो ले तू। ठीक है। मैं देऊं तन्ने, तू मने पन्नायो, थारो भगवान भलो करी। ठीक है, नयो घर बसायो और थारे पन्नाबा ऊं म्हारे अक्कल आई। बिल्कुल। चावे नी जितो लीज्या, मैं तन्ने ना नी दूं। तो हूँ पेड़ो तो हाथ ही कोनी खावे सा। के खावे? नहीं, कोनी। आराम ऊं लेगा और भोम सिंह जी बठे बस्या। गया पहुंचारी पर ससुराल, और सब अल्ला गल्ला पूछी, कंवर साहब? कियो म्हारे तो हीरा पन्ना का ही धंधा है, कियो। बिल्कुल। पेन तो हाथ में लेबा की जरूरत ही कोनी। जरूरत ही कोनी। अकल और भाग की आ बात है सा, कुछ गलती हुए क्षमा चाहूँ। नहीं, नहीं, ठीक है साहब। बहुत बहुत धन्यवाद। वाह सा दशरथ जी, वाह सा। हाँ सा, तो आज रा अपणा कहाणी रा कारीगर और कविराज जी, आ राव जी दशरथ जी, सन ऑफ देवीलाल जी, गांव चांदारूण। तो सुण परा और पाछा जरूर कहजो सा का बात आपने केड़ी लागी।